ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၺႃးၵၼ်ၶၢဝ်းထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးလၢတ်ႈၼႄၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ ၵၢၼ်ႁဵၼ်းၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၵေႃႉလႂ်သူၼ်ၸႂ်ၵေႃႈ တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးလႆႈၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈလူင်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈတေႁၼ် မၢင်ၵေႃႉတေဢမ်ႇႁၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၾၢၵ်ႇပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ၸွႆႈသျႄးပၼ်ၼႆၶႃႈၼႄႈ။ ဢေႃႈ ၸွႆႈသျႄးပၼ် ၸိူဝ်းပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ၶႂ်ႈၶဝ်ႈမႃးႁဵၼ်းၼႆၵေႃႈ တေမီးတင်းၼမ် ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်ဢၼ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈတေဢမ်ႇႁၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်ၶႃႈလႆႈလူင်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၶႃႈ ၾၢၵ်ႇၸွႆႈသျႄး ၸွႆႈလၢႆႉ ၸွႆႈၾေႃးလူဝ်းပၼ်ဢိတ်းၶႃႈၼႄႈ။ ႁႂ်ႈပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ၸိူဝ်းယူႇတီႈတၢင်းၵႆ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈႁဵၼ်းႁူႉၵၼ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၽႂ်သူၼ်ၸႂ် ၶႂ်ႈႁဵၼ်းၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈပိုတ်ႇႁပ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မီးၵူၼ်းဝႆႉယူႇဢေႃႈၶႃႈၼႃႈ မီးၼမ်ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မၼ်းတေ လၢႆၵေႃႉထၢမ်ၶဝ်ႈမႃးၼႃႈဝႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပီႈၵွၼ်ႇၶိုၼ်းၼႆႉၶႃႈ ၶႃႈတေမႃးၼႄၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၶိူင်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ တေပဵၼ်ၶိူင်ႈ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၶိူင်ႈၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လုၼ်ႈၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းတေႁဵၼ်းၼႆႉ တေပဵၼ်ဝီႇၵူဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉတေပႆႇသႂ်ႇ တေႃႇဢၢႆႈသူင်ႇဢၢႆႈသဵင်ၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းတေၼႃႈတႃတေမိူၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ တေႁႂ်ႈမိူၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႈ၊ ပဵၼ်လုၼ်ႈၵဝ်ႇ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈပဵၼ်လုၼ်ႈမႂ်ႇ တေပဵၼ်တူဝ်မႂ်ႇၶႃႈၼႃႈ ၼႃႈၶႃႈ။ တၢင်းၼႂ်းမၼ်းၼႆႉ တေႁဵတ်းသႂ်ႇလၢႆးလုၵ်ႉသုင်းလုၵ်ႉသုပ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေမီးမၢၵ်ႇၼႃႈၽႃၼႆႉ မၼ်းတေမီး လၢႆးသႂ်ႇၶွင်မၼ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ ၸိူမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၵႆႉပၢင်ႇၵႃႇၸူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးတူဝ်မၢၵ်ႇသႂ်ႇၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပၢမ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၶေႃႈဝိင်ႇၼင်တႆးၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ၽတ်ႉလူမ်း တေသႂ်ႇၽတ်ႉလူမ်း မၼ်းတေမီးႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၶႃႈ တေပဵၼ်ၵွၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵၼ်းၵၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၵွၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ တေပဵၼ်ၵွၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း တေပဵၼ်ၵွၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉ သႂ်ႇၽူင်းသႂ်ႇၾႆးၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁဵၼ်းၵမ်းလင်ဢေႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းတေႁဵၼ်းၼႆႉ တေပဵၼ်ၵွၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ တေၾၢၵ်ႇပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၾၢၵ်ႇဝႆႉပၼ်ၶႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၾၢၵ်ႇဝႆႉၶႃႈ ၸွႆႈလၢႆႉ ၸွႆႈသျႄး ၸွႆႈၾေႃးလူဝ်းပၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ႁႂ်ႈပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်း ၸိူဝ်းၶႂ်ႈႁဵၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပေႃးလႆႈႁူႉၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ပိုတ်ႇႁဵၼ်းၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၽႂ်ၵေႃႉလႂ်ၶႂ်ႈႁဵၼ်းၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႈ။ တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။